KBC kata hta shanu nga ai, tsaw ra ai nu wa hpung shang ni yawng hte. Ya ndai ten gaw anhte, KBC Lhaovo jum ga laika sub committee kaw na, woi awn ai hte, Lhaovo laika num hpang hte sharin na lam hpe, hpang wa na hku re, ndai gaw anhte ni yawng hkrak ti na nga amyu laika hpe, jawm hkaja sa wa ga law. Ana chara sokhik moge dame. Chara salo e ting yang shi nganao cho kham wu galang. Chara salo re nganao alap myo wu ganawa. Chara re jong a nyonao lo myan kyo a da ga da re ngai ra. Are chara da a nyonao nge lo ra kong o me mabo make ngai ra. Tache, tayo, tatao, tato, alap me chara ta bo re ngai ra. Along a chara re a ke mung yang a nyo khik me a chak ra, tong che talang ngai ra. Along chara ta, ting yang nganao ana ne, sum yu, mo yu lo galang. Chara ta ga bwe ne khik me, ta, a, ga ai shi nganao lo zong cha ra, ta, a. Along song khik che ting yang nge kyo nuk ra, ta, a, a so ngai, nge gik ru a, ta ngai ra, a so ta go ra, talang dam nge kyo ne, ta, a, a so ngai, nge gik ru a, ta ngai ra, a so ta go ra, talang dam nge kyo ne, ta, a, a so ngai, nge gik ru a, ta ngai ra, a so ta go ra. Ana chame, nganao mo zong yu ne me, a so ta go ra, ga re jong nganao lo gu galang, a so ta go ra. Chara a so ta go ra ga me, ta ga ra tong che ra nganao wu galang. Ta, a, ta, a, ga mung yang nge ra ngai, talang dam nge kyo nuk ra. Ta, a, ta, a, talang dam nge kyo nuk ra. Ta, a, ta, a. Ke ano ana nganao ta ga za chung nge wu galang. Ta, a, ta, a. Along ana nganao tong che ra khai nge lo galang. Ta, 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 a, a, ta. Talang dam nge kyo nuk ra. Ta, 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 a, a, ta. Talang dam nge kyo nuk ra. Ta, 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 a, a, ta. Ana chara ra jong, ta ga chung nge wu galang. Ta, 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 a, a, ta, ta, a, a, ta, ta, ta. Ana fam ta da lam re mo bi nu ra, i ga ra re jong mo bi nu ra. Ana chara i ga re jong nganao cham do galang. Nganao ta ja ja cho lo ra a yo a do me. I, i ga mung yang a. Ping chong re, do mi ke mi ra. Zo wa i. Lo wa i, gon na i ga mung ya, do mi mi ro me chi ra, mabo make tong che talang ngai ra. A mung ya nga chara i ra nganao a la pam, ta ga chung nge wu galang. I, talang dam nge kyo ne. I, along ana nganao che o me re cho, dam lo wu galang. Nganao ta ga za, yam sa ong kuk me yo, yam sa nge zong wu galang. Kai along ana ta ga dam chung nge wu galang. Ta, i, talang dam nge galang. Ta, i. Kai along ana nganao zong yu mo za ta ga dam chung nge galang. Nganao ana mo zong da me, a so da re shi, nganao zong lo wu galang, a so da me, karu ga i ga long, a yin me tong che dao ra, a kuk me tong che cham re, lang kum mong nge a, karu ngai ra. Along ana nganao che do. A yin me tong che, a kuk me tong che dao ru re lang kum mong nge a, ga long a, nganao ana che do lang kum ku dao ru ngai ra. A yin me a, a gyi ye mong yang a, a kuk me a, a gyi re dao ya nganao lang kum dao ba. Ai da kyo ana che do, a yin me a, a nge ye mong yang a, kya long kuk me a, a nge re dao ru chin mong ya nganao lang kum dao ba ru ngai. A mong ya a yin me tong che dao ra, a kuk me tong che cham re lang kum galang. Ana nganao a so shik kyo dam lo wu galang. A so shik me karu ga i ga long, o me lo gaung e lo yo kyang so dao u ru e da kyo, dao ra tong che re so u mong nge a, karu ngai ra. Along a che ra a so shik me a, lo gaung lo yo karu byit dao ra ngai. Along a lo gaung e lo yo dao ra re kyo myo e mong yang a, kyang so u dao ru e da kyo, nganao re kalang kalang dao ru re wu mong yang a dam nyang so galang. A mong ya ana nganao a so sam lam kyo dam lo galang. A so sam me lo tong yaung tong yaung nge a, karu ngai ra. Ana nganao che do kyang dao ra, a kuk me lo tong yaung nyang tong se ngai ra. Sun kit talam ma a kyaung a gyi kyo tong se ngai ra. To me a, a kyaung a nge kyo tong se. A mong yang a ta kyaung a gyi kyo tong se, ta kyaung a nge kyo tong se. A mong yang a ai shik lam kyaung gain mong yang a, ta, a, ta ga mong yang a tong se ngai ra. Along nganao che ra lo tong yaung re yam saung yo yam saung dam nyang tong so wu galang. Along ana nganao a so byit lam kyo dam lo wu galang. Ana che ra a so byit lam me a, salo mang re tong yang nge a ga. Along ana che do byit dao ra, a so byit lam me byit dao ru a, ta ga ra kyo nganao byit dao ru ngai ra. Along ana nganao che ra salo re gu mong yang a cha shat me kyang gung kuk me tong che kyo mong yang a nganao tong ge galang. Kai along ana nganao bi wa ga long a, a so ngo lam kyo dam lo wu galang. A so ngo me a, karu ga i ga long, o me tong che re tong mong nge a ga. O me tong che re tong mong nge a. Along ana nganao che do o me tong che a be na ngai ra i. Ta, a, ta ga kai dao ra. Along nganao che ra ta, a, ta ga ra kyo che ra kyang gung kuk me byang sho nyang tong ge galang. Along ana che ra re a nganao long tong che mo git bao me, mo git da kyo mo byit lo ra kyo ngai ra. Ana mo git da hai din ya mo byit ra, a yo a ana che do bin wa kyo ngai ra. Ala bam re ge, ကျေးဇူး so wa o.